Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amo Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Ba imi timoroan sira iha Timor nia laran, ba imi timoroan sira iha liur, iha mundu tomak. Ita hakarak fó hanoin malu fila fali, domingu ida-ne'e, ita tama ona ba domingu, dia 3 de outubro de 2021. Domingu tempu komún ba dala 27. Maibé mós ita hakarak konsentra iha fulan Outubru ne'e ba Na'in Feto. Katak fulan Outubru, ita hakarak hanoin fila fali, devosaun populár ba Na'in Feto, Outubru ne'ebé mak koñesidu mós hanesan mês de Maria, mês Na'in Feto nian, mês fulan ita-nia Inan Virjen Maria nian. Entaun, maibé ba fulan Outubru, ita fó hanoin malu keta haluha kalan-kalan reza tersu hamutuk iha família. Família ne'ebé mak reza tersu kalan-kalan hamutuk, família ne'e hamutuk ba nafatin. Família ne'ebé mak la reza tersu kalan-kalan, buat barak bele naksobu. Husu Na'in Feto akompaña ita iha fulan Outubru nia laran tomak. I tuirmai iha domingu ida ohin, domingu dia 3 de outubro de 2021 ne'e, iha leitura tolu ne'ebé mak uma kreda fó mai ita atu ita rona, ita reflete, ka ita medita tiha uluk, depois ita reflete, ita kontestualiza ba ita-nia moris loroloron. Iha primeira leitura mai husi livru Génesis, ne'ebé mak ko'alia uitoan kona-ba ezisténsia moris família nian, inan-aman, feen-la'en, mane no feto. Oinsá mak mane respeitu nia feen, oinsá mak feto respeitu nia la'en. Hanesan feen no la'en, hanesan inan no aman. Ne'ebé mak Nai Maromak rasik fó moris, i feen ho la'en ne'e iha responsabilidade atu kontinua moris ne'e. Entaun, feen ho la'en ne'ebé mak di'ak, labele haluha atu devosaun nafatin ba Na'in Feto Virjen Maria. I tuirmai iha segunda leitura, lia husi surat ba Ebreu sira, ko'alia mós kona-ba buat ne'ebé mak la dook husi primeira leitura. Ko'alia kona-ba Jesus ne'ebé mak ho nia mate, nia tulun ita, nia tulun ema hotu-hotu, nia mate ba ema hotu-hotu. Liuliu ba ita-nia família sarani katóliku sira ne'ebé mak fiar iha nia. Jesus la'ós mate de'it ba ema katóliku de facto. Nia mate ba umanidade tomak. Ita husu grasa ida-ne'e, atu ita ne'ebé mak fiar iha Jesus, ita-nia fuan nakloke liután ba nia. Liuliu iha moris família nian. Tuirmai iha Evanjellu, foti husi Evanjellu São Marcos. Ne'ebé mak furak tebetebes, iha ne'e ita bele rona uitoan lai Evanjellu São Marcos iha primeiru domingu mês Outubru nian, dehan hanesan ne'e: Iha tempu ne'ebá, farizeu balun hakbesik ba Jesus, hodi hasa'e lia ba nia dehan: Mane ruma bele soe nia feen? Sira husu atu koko de'it Jesus. Jesus simu hodi dehan ba sira: Moisés haruka imi atu halo oinsá? Sira hatán: Moisés haruka fó surat soe malu nian, atu haketak tiha malu. Jesus simu hodi dehan ba sira: Tan imi laran toos mak Moisés fó ukun-fuan ida-ne'e. Maibé hori imi laran toos mak Moisés fó ukun-fuan ida-ne'e, maibé hori hahú Maromak halo ema mane no feto. Tan ne'e mane sei husik aman-inan atu bele horik hamutuk ho nia feen. Sira rua sei sai ema isin ida de'it. Nune'e sira la'ós ema na'in-rua ona, maibé ema isin ida de'it. Nune'e buat ne'ebé Maromak libur hamutuk, ema ida labele haketak. To'o tiha uma, Jesus nia eskolante sira husu hikas kona-ba liafuan hirak-ne'e. Jesus lia tun ba sira dehan: Ema ne'ebé soe nia feen hodi hola feto seluk, sala adultériu, hasoru feto uluk. Feto kaben-na'in ne'ebé soe nia la'en hodi moris hamutuk ho mane seluk, halo adultériu. Iha oras ne'e, ema lori labarik-oan sira mai besik Jesus, atu Jesus bele kona sira. Maibé Jesus nia eskolante sira haksi'ak ema sira-ne'e. Haree ida-ne'e, Jesus hirus hodi hateten ba sira: Imi husik labarik sira-ne'e mai besik ha'u. Keta kaer netik sira. Basá Maromak nia reinu mai to'o ema hotu ne'ebé hanesan sira. Tebes ha'u dehan ba imi: Ema ne'ebé la simu Maromak nia reinu hanesan labarik-oan ida-ne'e, nia sei la tama iha reinu Maromak nian. Hafoin Jesus simu labarik-oan sira hodi haraik bensaun ba sira. Lia Maksoin. Maluk doben sira, bazeia ba Evanjellu ne'e iha pontu tolu ne'ebé mak ita bele reflete hamutuk. Iha kedas primeira leitura, livru Génesis ita rona, ora, Jesus konfirma liután relasaun ita ema nian, feen no la'en, inan no aman, kria moris iha mundu ida-ne'e, iha Jesus nia hanoin, iha pensamentu Jesus nian iha Evanjellu ida ohin, ko'alia kona-ba sakramentu matrimóniu ne'ebé mak sagradu, ne'ebé mak lulik be Igreja Katólika hanorin. Iha ita-nia doutrina Igreja Katólika, ema kaben dala ida de'it, ema la kaben dala barak. Iha kazu tertentu, iha kazu ruma ne'ebé mak iha anulamentu, bele. Maibé iha doutrina ida be fundamentál Igreja Katólika nian, ita-nia doutrina la'ós protestante nian, sá tan Islaun nian. Iha Islaun hanorin mane ida bele hola feto barak, bele kaben ho feto barak. Ao mesmo tempo feto sira-ne'e simboliza hotu. Bazeia ba sira-nia doutrina. Maibé Katolisizmu lae. Tanba ne'e mak problema boot ba ita sira ne'ebé mak iha tendénsia hakarak feen barak, hakarak hola mane barak, poliandru, poligami. Igreja Katólika la hanorin ida-ne'e. Entaun, ita husu grasa atu ita sira ne'ebé mak katóliku ne'e, ita-nia fiar metin ba doutrina ida be permanente, doutrina ida be atu konserva moris ne'e sai santa liután, santu liután, lulik liután, i atu konserva moris ne'e sai moris ne'ebé mak saudavel liután. Segundu pontu be ita bele haree hamutuk iha Evanjellu ne'e, ko'alia mós kona-ba oinsá mak iha moris feen no la'en nian ne'e, ema tenke iha uitoan onestidade ba malu. Katak ema husik ema nia inan, ema nia aman, ema simu ema nia la'en ka ema simu ema nia feen, ema tenke simu ho fuan ne'ebé mak boot, fuan ne'ebé mak moos, fuan ne'ebé mak onestu. Kompara ho labarik-oan ida ninia mentalidade ka ninia atitude. Labarik-oan nia atitude katak sá, nia obedese, nia obediente, bele dehan hanesan ne'e, i nia transparente, i nia depende totál ba ema seluk. Feen ho la'en, ida-ne'e dezafiu boot ida. Oinsá mak feen ho la'en sira buka aprende atu obedese ba malu, sai pesoa obediente, i depende ba malu. Ida tergantung ba malu, tergantung no sentidu ida saudavel, la'ós tergantung ida kekanak-kanakan nian, ka infantíl nian. Tergantung ba malu nia fé, nia vokasaun komu família. Jesus dehan katak sira buka atu koko Jesus. Nah, dehan katak Moisés hanorin hanesan ne'e, hanesan ne'e ba Jesus, sadik sira. Imi dehan hanesan ne'e tanba saida, imi-nia laran toos mak Moisés fó lisensa ba imi atu iha feen barak ka iha la'en barak. Maibé hori kedas hahú, Jesus refere ba primeira leitura, katak hori kedas hahú, Nai Maromak halo feto ida ho mane ida. La'ós feto ida ho mane lima, la'ós mane ida ho feto neen. Ida-ne'e ita husu fali grasa atu ita mantein, konserva doutrina Igreja Katólika nian, bazeia ba doutrina ne'ebé loos, bazeia ba ita-nia moris hanesan ema katóliku be fiar doutrina ne'e, atu ita labele ser kontaminadu ho mundu ne'ebé mais eletronizadu, ne'ebé destrói tiha valór moris sakramentu matrimóniu nian. Maluk doben sira, ha'u dezeja ba imi um bom domingo. Domingu família nian ida, família santa nian ida. Domingu família Nazaré nian ida. Domingu timoroan sira nian, família timoroan sira nian. Ne'ebé mak hadomi malu hanesan feen, hanesan la'en, lori moris ba família ne'e. Seja louvado Nosso Senhor Jesus Cristo.